Jentitoɗe ɗo, assalamu aleykum. Sakitanen live meɗen on, haray mi hewrike on fof. De rappeler, de retenter ma chance. Oui, allô ? Oui, monsieur Sangaré ? Allô ? Monsieur Sangaré. C'est monsieur Dietrich à l'appareil. Qu'est-ce que je peux faire pour vous ? Je vous appelais parce qu'il y a des gens qui vous accusent d'avoir torturé Oumar Sylla et Mamadou Billo Bah, et je voulais vous donner l'occasion de répondre. Et vous savez d'abord qui je suis ? Oui, vous êtes Mohamed, le lieutenant Mohamed Sangaré, non ? Et vous avez des preuves de ce que vous avancez ? Il y a beaucoup de témoins qui vous accusent, donc quand il y a des accusations qui sont portées, la moindre... Qui vous présentent des preuves. Je n'ai rien à vous dire dans ce sens, monsieur. D'accord, donc vous n'avez pas supervisé la torture de Foniké Mengué et Billo Bah ? Je ne sais même pas de quoi vous parlez. Bah, en tant que chef de renseignement de la GFS et tout ça, vous avez pu être amené, puisque c'est la GFS qui a enlevé les deux opposants. Passez par la hiérarchie pour pouvoir avoir au moins un contact avec moi, s'il vous plaît. J'entends, mais c'est important parce qu'en plus, il y a une plainte en France. Mais passez par la hiérarchie, s'il vous plaît. Oui, mais vous pouvez me répondre, vous. Pas comme ça directement aux gens. Oui, mais vous êtes lieutenant et puis vous êtes... Demandez avant tout. Vous êtes... Oui, j'entends, mais... Mais vous passez par ma hiérarchie, monsieur, s'il vous plaît. Mais j'entends, mais... Je veux pas être un peu indésirable, mais... Non, non, il y a aucun problème. Et moi, je fais mon travail de journaliste et puis je vous pose des questions parce que... Merci beaucoup, monsieur. Non, mais écoutez, cette fois, Mohamed Sangaré m'a raccroché une bonne fois pour toutes au nez. Mais ce qui est intéressant, c'est que Mohamed Sangaré n'est pas seulement un élément clé de l'appareil répressif de... Assalamu aleykum, jama julɓe. Haray mi torike on sakitanen yewtere nden ɗo. Je vais l'avertir à la junte militaire Mamadi Doumbouya et son clan bandit et le Balla Samoura, le haut commandement de la gendarmerie de la République de Guinée. Partagez-moi le live maximum, mes très chers frères guinéens et guinéennes. Voilà, je vais vous faire réécouter d'une seule fois, pardon, monsieur lieutenant de Mohamed Sangaré, le chef des renseignements des forces spéciales de Guinée-Conakry. Écoutez, hein. Vous êtes... Oui, j'entends, mais... Mais passez par ma hiérarchie, monsieur, s'il vous plaît. Mais j'entends, mais... Je veux pas être un peu indésirable, mais... Non, non, il y a aucun problème. Et moi, je fais mon travail de journaliste et puis je vous pose des questions parce que... Merci beaucoup, monsieur. Non, mais... E o raccrochi mo ɗo non, fii o non, toma gesture raccrocha ɗo, parce que o landike mo, inni ɓe accusama, onon Mohamed Sangaré, on accusama d'avoir torturé le Foniké Mengué e Billo Bah e Habib Marouane Camara. O inni on nani, on faami déjà réponse on, jara ko naatitaande kadi e nder détail ji muɗum. Nde yewtere no duwa yewteede paykun kala. Nde yewtere no duwa nande mawɗo e paykun. Donc, fii on mi arani, mi additani yewtereeji ni, parce que yewtereeji kala, yewtereeji ɗi mi addana ɗo par rapport Foniké Mengué Billo Bah, no hatonginen fof meɗen ko ɓeydondiren, ko jentoɗen fof meɗen ɓeydondiren hakkille e muɗum. Fii on mi yewtan ɗum. Wallahi, quel qu'en soit, ɓe ɓe wonno hiide ɗo, Mohamed Sangaré, on hii déjà ɓatake wonaade ɗi waɗeede ni ka réseaux sociaux ji. Meɗe tori jama on fow, o saa'i ɗo, hannde kadi marɗen opposition, ko o saa'i ɗo mari doole ko darto ɓe yimɓe ɗo haa ɓe yana. Mamadi Doumbouya e clan makko bandi on, ɓe fop maɓɓe, ko ko Dadis sakkitorno kon, ko ɗum ɓe sakkitorta ɗo. Mi sikka on yii ɗo constitution mo ɓe imposani ɗo jama on, ɓe inni tun yo jama on jaɓu, kono wata jama on lando question kon woni nder ton. Mais yiiɗo article ji buyno ɗo, on yiiɗo hay ɓe interdit tawo ko coup d'état sifa ɗin piiji. Mi yetike on ɓe ɓittike ha feƴƴitike ro, ɓe ɓittike ha feƴƴitike ro. Immoɗen wakkiloɗen, immoɗen. On yii ko on kon feƴƴude ka réseaux sociaux ji, ɗin saayeji feƴƴude ɗo. Donc daroɗen, ande na ɗum woni sujet ko duwaɗen kon ɗuman yewtude fii muɗum ka réseaux sociaux. Ɓerɗe jama on fof lanni ɓittaade. Ɓerɗe jama on fof lanni sonjaade. Leydi ndi yoori. Leydi ndin satti, mi yiiɗo ɓe yimɓe no manto fii 300 bus wo no prometa Guinée, no addeede Guinée, wo ko tawata augmentay, e chaleur, augmentay, e ɓuytay kadi ko tawata manque de transport on ka leydi meɗen. E ɗin piiji ko duwanooɗi waɗeede neeɓi, mais ɓay ko nini ɗi woni immaade waɗugol, en sabotata, en waɗata hay e fuus e muɗum toɓɓere ɗum non. Kono ko mi tori jama on, ɗum non neeɓi ko duwanoɗen haton Guinée ɗum non. Ko depuis temps leydi men ni ko ndi wondi kon e barki, leydi meɗen ni ko ndi wondi kon e, c'est-à-dire, uranium, leydi men ni ko ndi wondi kon ko tawata en fop meɗen ɗen andi déjà bauxite e fer kon kon ka leydi meɗen. Immoɗen daroɗen, immoɗen wakkiloɗen hewtanen ɓe hannde kadi ko duwa ɗon. Immoɗen daroɗen, si en daraaki o saa'i ɗon, Mamadi Doumbouya, o fenii, o fenay kadi ɗo kadi. O fenii no déjà, o respectaali parole makko on. Jooni non kadi hiɓe imposande ɗo fenaande, bit ko Allah, hiɓe imposande ɗo kadi fenaandeeji goo kadi. O trahi, o trahissay kadi. Si en jooɗike ɗo, en anndi ɗo ko vrai ennemi de la Guinée. France déjà yalti ɗo, inni tawtaaɓe déjà. Enen hiɗen jooɗi ɗo, hiɗen ndaarde ko feƴƴata kon. Hiɗen jooɗi, hiɗen ayni ɗo non. Aliou Bah ko ni waɗira. Foniké Mengué ko ni waɗi. Alhaji Sellu hannde kadi ko on ɓe visani ɗo e Sidya Touré. E yiɗo créer fon ko wowli kon. E yiɗo programme de disposition yiyataɗi ni. Mbeɗe tori jama on fow. Immoɗen, en fof meɗen daroɗen, nde no septembre hewta hara no woodi ko ɓe hirni. Si en jooɗike ɗo haa ɓe imposani en ɗo goɗɗum, haray ko enen jaɓi ɗum non. Yo Allah hawrinde e saaba ka live ji meɗen. Mais anndel, o yiɗo o Elie Kamano ko yalti ɗo wi'i, wo Foniké Mengué, e kan haala ɗon no metti haalde seeɗa, kono ko ma jama o yewta fii ɗum. Ko ma ɓe humpita en fii ɓe ɗo. Yo Allah hawrinde e saaba tawa ɗo haray ɓe wuuri, ɓe selli hara ko humpita ko hara na goonga. Kono si en jooɗike ɗo tun en fanki, en ayniti ko on kon feƴƴude en jooɗike, haray ko enen anndi fii ɗum non. Yo Allah hawrinde e saaba, e hirno kadi yaafo feƴƴiiɓe ɓen, parce que ɓe innuno kamɓe ɓe évitay erreur ji feƴƴuɗi ɗin. Ɓay non ɓe waɗaali ɗum, ɓe ari ɓe fuɗɗitike erreur ji feƴƴuɗi ɗin. Donc, meɗe tori jama on kadi yo yahu, e moƴƴa, yaajina hakkil muɗum kin ka suudu mum miijito, annda way leydi ndin ka leydi maɗa, annda leydi ndin ko ɗon marɗa waɗugol programme ji maɗa ndin fow ka leydi meɗen. Wota en jooɗo ɗo, hara mo kala no ɓittani oya, hara no anndi le way, e si en immike en fow en jonnindiri juuɗe men nen, en organisike ko ɗum ɓuri en moƴƴande. Ɗi division ji acca wowlugol, ko intéressant ɗon acca wowlugol mabbingol piiji goo ton ɗi duwa kam mabbinede ka réseaux sociaux. Balla Samoura e ɓe ɓe on non hiide, ɓe lanni sonjude leydi men ndi. Balla lanni sonjude leydi men ndi. Balla Samoura, on yiɗo déclaration ji ko ɓe on fenandeji ko ɓe on yaltinde ɗo. Eɗen jooɗi, à très bientôt.